Ɣöö i̱ dee lɔ kä luɔt kä min ci raan cak kɛ jɛ. Ɣöö ji̱ pal ɣöö kɛ ruac ji̱ pal ɣöö bi kun ŋa̱c ɣöö makɔ ji̱ ɣöö lek ji̱ nyaam kä tin diaal mi kɔn. Cɛ lɛ kɛ luɔc kɛ tɛth kɛ ci kɛ nööŋ kɛ kɛ dee gɔɔr. Cäŋ ɛmɛ ciɛ lɛ i̱ tukɛ gɔaa. Ɣöö ka̱m ni da̱ŋ makɛl. Ŋot a bä pal ni ɣöö ci raan ka̱m ɣöö bɛ ji̱ pal i̱ ciaŋ. But cäŋ ni mɛn wun kɛ ɣöö dee ni diaal bɛ ley tec ni kiɛn dee kɛ pɛn kua̱r kɛɛl kɛ ji̱ mi pal kɛɛl. Kä bɛ te ti lat kɛ ɣöö ci kɛ ja̱k. Cɛ kɛ lat kɛ diɛt kɛ tun kɔn a bä kɛ ni ɣöö bɛ te mi lɛ nɛɛrɛ i̱ daa kɔn kɔrɔ kiɛ mi lɛ nɛɛrɛ i̱ nɛɛrɛ kɔk kiɛ ji̱n kul kɛ ɣöö bi na bɛ kua̱r kɛɛl bä tɛth ni diaal kɔn ni kɛn ni bi ti. Kɛ mal nhial in ci dee jakä kɔc kuany amä gɔaa kä thil mi jiɛɛk. Bi riet mi tin cu ka̱m ku yieen mä ba ku jɛn ku kɛ both. War mal ku thil mi ŋɛn nɛ cam mi tɔk ku ci riet mi kua̱r kua̱r. Kuay ku lɔ kɔn kɛn bä juɔn amä nɛ ni ku bä bɔr kɔn gaat, but kɔn kɛ gaat. Gaat ni gaat kɔn. Kuay kɔn gaat na kɔn ni juɔn. Jona tëëkɛ four chapter, cɛ fik ɣöö jɛn kɛ kɔn ruac thi̱n ɛmɛ ni kɔn pay kɛ kɛ. Thank you, Ben, ni kɛ yɛn ci ruac kɔn ni ci wä ca ruac kɔn ni kɔn liŋ na wi̱c kä kɛ lɔ. Ruac lɔŋ ta̱a̱ ɛ lɔ free. Tin pay kɛ du ruac thi̱n. Ca kɛ lɔ dɛ nɔŋ kɛ pa̱a̱k kɛ thɔŋ. Kɛ la ŋi̱i̱c ni na ni kɔn ca na rɔ ciëŋ. Ci jɛn ta̱a̱ na tɛk na. La ŋi̱i̱c ni na ca ŋa̱c i̱ ci kɔn rɔ ciëŋ kä ci kɔn ŋa̱c ca na rɔ da̱a̱n ciëŋ. Dɔ̱ŋ ci kɔn ni ma rac thi̱n thil ram ni ma rac thi̱n gua̱a̱r ni. Jona ba ruac thi̱n thank you kɔn ɛ la wä ba minister. Ba lat ɛ lat wi̱i̱ ci wä ci lat gɔ̱r kä ci thi̱n kɔn na gɔ̱r. Ci thi̱n kɔn na la di̱t ni wä te kɛ question ni. Ba ruac thi̱n ni tëë kɛ kuɔl chapter bok mi tɔt. Ba ra wa bok mi te yiëë Kuɔth mi di̱i̱t. Tëë kɛ power mi di̱i̱t kä Kuɔth. A bok mi gɔaa. Bible kɛ riet Kuɔth cäŋ ɛ chapter kɛ cäŋ ɛ bäth kɛ a wa ŋot a kɛ ruac ni Kuɔth in ŋot a gɔaa. Ɛ pɛrɛ kɛ Bible kɛ chapter ni ŋuan. Ba chapter ni kɛ ŋuan jɛn Kuɔth a duun tɛn kä kɔn second week, cäŋ kä kɔn second week. Third, fourth. Bɛ wa jɛ the first week of July, bɛ kɔ lɔ kɔ bɛ ni gani kɛ ni jɔŋ dɔŋ wan ti. Ni bok bɔ ni. Ba ni na chapter, cɛŋ kɛ ba ni chapter kɛ ba. Cɛŋ dɔŋ ni nɔ, cɛ wɛ cɛŋ ni Sunday. Kɛ wa ina ni kɛn yithi ni bɛn kɛ kɛn na bɛn kɛ ruac kɔ lɔ cakɛ. Kɔ ruac bɛ na tu du. Ŋäc kɔn ɛ Bayböl ɛmɛ thilɛ. Kɛ wun ti kɔn. Kɛ wun ti tɔk. Kɛ nɛ bia kɔk kɛ ni kɔn tɔk kɛ tɔk. Raa ni tɔk ruac kɛ jɛ kɛ lak. Ruac kɛ jɛ kɛ vision. Ruac kɛ jɛ kɛ tutu ŋuan kɛ Kuoth ruac kɛ na kɛ. Bɛ jiök ya kɛ na kɛ. Go̱r jiök bɛ nɔ bɛ na ni message kɛ ci bɛ ni puɔ̱ny kɛ nhial. Kɛ dee na rɛ bar kɛ jɛ. Bɛ through na. Kɛ gua̱a̱th ɛ ka̱n Bayböl i̱ gɔ̱r. Ɛn täämɛ Kuoth ruacɛ na kɛ yiëë, ruacɛ na kɛ Bayböl, ruacɛ na kɛ tin kɔn in kɔn te lat kɛ. Banɛ wä jek ni cäŋ dɔ̱ŋ ni wä guur. Kɛ run tëë kɔn kä Old Testament ta̱a̱n kɛ New Testament ta̱a̱n kɛ New Testament ta̱a̱n kä kɔn. Tekɛ 2026 ti mëë dan cɔal i̱ BC ta̱a̱n kä kɔn kɛ AD. Cɛ ruacɛ kɔn kɛ yiëë, cɛ ruacɛ kɔn kɛ riɛt cɛ kɔn ɛ ca gɔ̱r nɛ cɛ kɔn. Jona a bok prophet. Ram ruac kɛ Kuoth. Bɛ Kuoth ram te kam Kuɔth kɛ na jɛn cɔal i̱ guur kɛ jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ Kuoth jiɛɛn bɛ kɛ lat bɛ kɛ ka̱n bɛ kɛ lat ɛ. I̱ jɔɔk bɛ jiɛɛn bɛ kɛ bɛ lat na. Na cɔal jɛn mɛ na ni kä ka̱n jɛn. Kä guur raa mɛ la na pal ku bɛ na wat kɛ kiɛ cɔal i̱. Ti thilɛ ruac ti jɛn a cɔal jɛn. Ba ti kɛ guur kɔ kɛ guur gua̱n jɛn. Ɛ Jona kɛ guur. Puɔ̱nydɛ, na bi cɔl a mɛ ta̱a̱, cɛ mɛn canɛ jɛ. Immediately a gua̱a̱k di ji̱ bi göök di nyi tiɛni, jɔ banɛ kulɛ kä message, jɔ ma̱a̱ inɔ prophet, kɛ göök ŋuan kɛ lɔ̱ŋ kä Old Testament ti ci Kuoth kɛ cɔl a ram a wä kɛ lat ɛ thuɔ̱k. Bi ŋa̱k kä diɛn kɛ, kɛ Kuoth cɔl a na, cɛ rɛ mɔ generation a bä bɛ wɛ wä, kɛ generation a diɛn cɔl bɛ wɛ bɛ. Jɛn, ti bi göök di nyi tiɛni. But a wa kɔn jɔɔc ni jɛ. Mi ji̱n wëë go̱r ɛlɔ̱ŋ di̱t kä background di̱t ɛ ji̱n ni Second King. A Kua̱r a Rɛw ni. Go̱k ɛ di̱t ɛ wal ɛ nhiam ɛ dan ɛ Elijah. Cua kɔɔr ɛ Elisha. A wa kɛ kɔɔr ɛ daa jɛ la diɔ̱k yɛn. Ba ka̱n a mal mi gɔ̱r. Ka̱n riɛk kɛ ka̱n a mal mi gɔ̱r. Kɛ riɛk cɛ ciëë. Ba mi gɔ̱r ni kɛ mal mi prophet. Ci go̱k di̱t Isaiah ni, Jeremiah ni, Ezekiel, cikɛ ben, cua nyin kɛ bä gɔ̱r. But jɛn the earliest, is one of the earliest. Mi guur ti kɔn ti la Elijah mi a naŋ ni a guur ni kɛ jɛn one of the earliest kɛ guur bia kɔkiɛn ti cɛ kɛ Jeremiah ni, Isaiah ni, ti pa la ti. Ca cɔl kɔ mi da̱ŋ mi cɔl, la cɔl ni kɔ ji̱ raan kɔn diaal kɔn a wa kɔn nɛɛk. Ti ciöt kɔn gɔl wä gak kɛ tɛɛk. Mi kɔ ciöt gɔl wä gak kɛ tɛɛk, whether bum ki du, whether ji̱n lo̱k kä jɛ kiɛ mɔk kä jɛ. Cäŋ ci dee wä raan la ji̱ ji̱. Hallelujah. Kɛ ji̱ nyɔk mi nööŋ ji̱. Kɛ ji̱ wä jɛ kä ti la kɛ tɔ guam mi. Kɛ tënä rɛy duel kɔ bi dɔŋ ni thi̱n, bi li̱w ni thi̱n, bikɛ la̱t naath wëë ɣɔk kiɛ lo̱k kiɛ. Mëë la nɛy mi cɔal wä Ministry of Confession of Faith. Ca wee nɛy ti kɔn ti kuɔk kɛ mɛ kɛ professor. Ca rɛy Bible mɛ kuɔk kɛ ka̱n rɔɔni cak. Mɛ kɛ ka̱n kɛn daw a ka̱n rɔɔni cak a daw mɛ kua kɛn ka̱n daw guur kɛn mɔ. Nɛy ti kuɔk ciö piɛn gɔrɛ wä ka̱n kɛ tɛk kɛ tɛn ba kɛn. Ci Kuoth kɛ mɛ kɛ ka̱n ɣɔw ni cak ɣɔw te kɔn thi̱n ala nhial kɛn kɛ. Mi gɔaa mi ŋuɛ̈t dee na Kuoth thiec lɔc tɛt kɛ ciötdä. Ciɛ kɔn ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɣɔw ni cak. Jona a wa̱a̱ ram kɛ mi ci Kuoth ɛ cɔk, ci Kuoth ɛ mɛk. Ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ni da̱a̱ kiɛ ŋuɔ̱t ɛ ka̱n ɣɔw ni cak. Jɛn ŋäc Kuoth ɛ go̱r ɛ bɛ moc kɛ ta̱th ca cɔl ɛ Kuoth. Ta̱th mɔ ɛ urgent. Mi go̱o̱r kɛ bɛ lat. Ɣöö Kuoth nɛy diaal mi muɔ̱ɔ̱n kɛ nɛɛkɛ. Cäŋ lat kɛ ti jiäk bä waak kɛ jɛn kɛ nɛɛkɛ mak kɛ. Ta̱th thiec kɛ ka̱m Jona, cɛ go̱o̱r bɛ jak bɛ wä gui̱c dɔ̱diɛn. Wec mɛ cɔalɛ Ninɛba. Ninɛba canɛ kuɛn ni canɛ. Tha̱a̱ŋ kɛ yɔc ca wä gɔɔc ko̱o̱l ɛn Jona ran. Jona ran mɔ yɔc ɛ wä Jona refuse. Kiɛ Jona disobey. La wä cɛ lo̱k kɛ rac kɔk cɛ lo̱k. Jona ram kɛ ni ji̱ Israel. Wec a go̱o̱rɛ wec thi̱n wec mi cɔal Asiria. Asiria jɔc cu wä dɔ̱ŋ ni Syria amɛ. Mɛ tɔ capital ti Damascus. Asiria ɛ dan ni ca Jona cɔl bɛ rac kɔk a la thi̱n. A wa present day Iraq. Kä Southern Iraq wec mi cɔal Mosul. Jɔ̱ŋ gua̱a̱th ti Ninɛba thi̱n ku la capital city of Assyria i̱ ca la thi̱n kä run dee kɔn kä Old Testament. Kɛn nɛy tɔ̱ kɛn kɛ maan kɛ ji̱ Israel. Kuoth kɛ Kuoth ji̱ Israel. But Kuoth wa kɛɛliw kɛ jɛn cam naath. Nɛy tɔ̱ cikɛ lät in ŋuan i̱ jiäk ci kɛn kɛ la̱t. Näk kɛ naath. Liak kärɔ̱. Näk kɛ nɛy ti jiäk ɛlɔ̱ŋ. Cäŋ wä kɔn nath la Bible study ban wä ŋuɛn ni dee ni luk Kuoth ni Ninɛba. Ŋuɛn ni cɔɔk ɛ Jona kɛ wee bɛ kɛ ja̱k. Lo̱k kɛn ji̱ Israel ti di Jona ti di ni lo̱k kɛn ni lo̱k kɛn kɔc ja̱ wee. They don't like it. Ci kɛn go̱o̱r wä dee kɛn ni. Ɛ kɛn kuth kiɛn kɔn ɛ tekɛ kɛ wä tekɛ idol ɛ kɛn kuth ɛ thuɔ̱k ti la thuɔ̱k. Lo̱k kɛn ji̱ Hebrew mi cɔal Hebrew ci kɛn cam nɔŋ ni. Ni kɔn cɔl kɛ ji̱ tɛɛr ni kɛ ji̱ tɛɛr ji̱ Hebrew kɛ ji̱ tɛɛr ji̱ Israel. But cu Kuoth ɛ go̱o̱r kɛ Kuoth ɛ Kuoth nɛɛni diaal. Cɛ go̱o̱r ɛ bɛ raan jak dee kɛ lo̱o̱r ruacdɛ wee bɛ nhɔk kɛn kiɛ lo̱k kɛn kɛ ko̱o̱r bikɛ rɔ̱ diɛ yi̱t kä jiäk kä ti kɛn ti tɔ̱. Kuoth mi da̱a̱n kä Old Testament ca nɛ lɛn kä Amos lɔ̱ŋ kɛ nɛ kɔn mɛ kɛ Bible study. Dueer inɔ mi dueer la tɔ̱ɔ̱ŋ inɔ. Cuɔth ɛ tec. Näk kɛ na kɛ thɔl. Muɔnyɛ na kɛ accident. Kɛ Kuoth ja̱ wee bɛ kä Old Testament wa tëë wan luac mi dueer la dueer cuɔ̱ɔ̱ŋ i̱ tɛm. Ci kɔn kulɛ ben kä ta̱a̱ in kɔn luac lak. Kɛ gɔ̱r kɔn ti nyin wan ben kä ba na wan kɛ cäŋ ma diɛn ca kɛ liaal a kɛ preserve kɛ ba wä jɛ. Kɛ cäŋ ma kui̱n kɛ mac. Mëë dan cɔal i̱ jealous God, jɛn a cɔal jɛn ci ɣöö Kuoth mi jiääk ɣöö Kuoth cɛ naath lɔ kɛ bat. Jɛn ciöt ɛ kä Old Testament. Kɛ ɣöö mi ci mi jiääk la bɛl ɛ ki ji̱. Ci lɔcdɛ jiääk kɛ wec cɔal i̱ Ninɛba. La wec ci lɔcdɛ kɛ jiääk kɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ tin jiääk kɛ la̱t kɛ thi̱n. Gɛɛt kɛ naath, liak kɛ rɔɔdiɛn, la̱t kɛ lɛt ci rɔɔdiɛn lo̱k. Cɛ lo̱k. Cɛ Jona cɔk. Jona ɛ bel kɛ ɣöö bi cɛ kɛ ni ti. Tekɛ ji̱ tɛɛr nɛn ti. Ɔw ka̱n wec kɔn dee kɔn South Sudan cien wi̱n lan ni. Mi ca i̱ jiɔk a kiɛ a ka̱n kɛ Gambɛl. Kɛ mi lan bɛ tɛ Gambɛl i̱ dun South Sudan ni jiɛk. Ani ŋäc yɛn cɛ ku jiɛk ni rɛm dee pay wä ti jiɛk. Lɔŋ tëë dhɔn ni pay ni kɛ gui̱n ca jiɔk ni nuɔ̱ɔ̱ri ni ti kui̱ dun bian. Sɔ kuɔ kuaran ni jak i̱ wet rɛ ka ma kɛn kuac kɔ bana. Ma kuaran jak cɛ dee mɔ. Ni kɛ cɛ mɔ kɛ ka taa kɔ mi cɛ ŋa̱k mi ɛ kuaran jak kɛ wä duan kɛ taa ni cɛ dee wä kɛ ma kuaran kɛ cɛ dɔ. A tɔk, a tɔk. A tɔk. A jɛ ni ti tɔk. Ji̱n inɔ ba ti tɔk kɛ Jona ti ni kɛ ni ti jiak. Lo̱k kɛn ji̱ Juudh, lo̱k kɛn Ibru, lo̱k kɛn Kuoth. Cɛ wä lo̱k kɛn kɛ ci kɛn kɛ dee kɛ ram kɛ guɔ̱ɔ̱m a dee kɛn nɛn. Kä ci Kuoth ben kua Kuoth ben kɛ kua Kuoth ŋäc jɛ. Ɛ cäŋ jɛ kɛ ji̱ guɔ̱ɔ̱m la yɛ ni mɛn kun ŋäc jɛ kua jɛ kɛ mi ci nɔ bɛ ji̱ gam. Tiɛ kɛ nɔmɔ dee ji̱ gam bɛ ji̱ wä protect. Kɛ ŋäc ci diaal. Wa thil ram jiɛn yiëëdɛ kɛ jiɛn kä thil ram tëk kɛ tëk tɛ kärɔ mi te kɔn guɔ̱ɔ̱m mi tëk kɔn tëk kɔn kuäär Yecu mi diw kɔn ti gua̱a̱r bɛ bo̱o̱k kɛ ban mi. Mëë cɛ duɔl a cɔl ni duɔl ruacdɛ. Ɣöö kɛ li̱n ɔ kä jia̱k kɛn. Bi ci kɛ rɔɔd yɛ wi̱i̱. Kä kɛ dɛk lɛ before today. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r kɛn. Cikɛ ben ni nhiam däŋ nhiam kɔ nhiam. Kɔm ŋäc ci nhiam kɔn dɛ kɔn ni mɔ. Yɛn kɔn ruacdɛ nɔ kä Genesis chapter 19. Ni dak kɛ Sodom. Destruction of Sodom and Gomorrah. Kɛ wee yɛ wee ni diaal kɛ kɔn. Ca wä nyɔk kɔn ni nhiam. Lo kɔman ni ca kɔn wä kɔn ni diaal wä bɛ Jona ɛ ɣɛr jɛ. Kɛ wee ci Kuoth a jɛ cɛ wä kɛ gua. Ba cɛ duɔl a ji̱ lɔc jɛ. Kuoth a wa Kuoth a ŋäc jɛ cɛr kɔn. Kɛ jɛn ca kɔn ŋäc jɛ riɛm daal. Ŋäc jɛ kua̱th ŋäc jɛ rɛn kɔn. Ŋäc jɛ tin te nhiam te ca kɔn kɛ piɔk cɛ. Te lu kui̱c kä kɔn. Dualɛ kɛ bɛ Kuoth jiök gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n ɣöö mi ku ruac kɛ vision kiɛ lɛ kɛn Baibol lɛ lat gua̱a̱r. Gak ɣöö bɛ jiök ni ɣöö ba cɛ duɔl a lɔc jɛ cɛ rɛc ba wä. Cɛ jiök ɛ lat kɛ wee wec Ninɛba, Ninɛba nɛ lɔŋ. Jiɛ ram thi̱n jɔc cɛ bi na kuɛn ba wä dee kɔn dee kɔn di ley ca kuɛn gua̱a̱r ni jɛ lɛ wec mi na na. Thilɛ buɔt ɔ kɛ Israel. Ci Jona jiɛɛn i̱ yiëë wä ka̱n kɛ wä kɔt cɛ wä cu cɔal i̱ Jɔpa. Jɔpa mɛ cärɛ kɛ puɔt jɛn Jɔpa mëë Peter kä Baibol. Ɛ ci kɛ ti ni ŋuan cɛ kɛ la̱t thi̱n kä la̱t jam ni i̱ jɔk. Ci Jona cɛ jiɛɛn cɛ wä kä Jɔpa. Jɔpa na mɛ wä puɔt kuɛ bɛ ba guur ku lɔ ka̱n a guur. Mɛn cɛ cop kä Jɔpa. Ɣän bä kuɔ. Lord, ni lɔ. Kɛ ji̱ tɛ̈r mɛ nhiam kɛ kɛnɛ nɛ. Mɛ rɛwdɛ ɛn Kuoth ɛŋu puɔlɛ la rɛm ɣöö lɔɔk kä kɛ. Kä kɛ nɛy ti jiäk lo̱k kɛ ruacdɛ kä näk kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä lo̱k kɛ nɛy kuan ji̱ Jur. Ɛŋu cä kɛ päl ɔ kɛ kɛ bɛ kɛ näk. Tëë lo̱k wä kɛ rɛw mɛ nhiam bi kɛnɛ näk kɛn Jona mɛ rɛwdɛ. Go̱o̱r jɛ wä Kuoth näk kɛ kä jiäk kɛ kä cä Kuoth ɛ go̱r wä bɛ kɛnɛ go̱r Kuoth ɛ ba ni ruacdɛ bɛ Kuoth ɛ bɛ kɛ jɔk ni kɛ ruacdɛ jɔk. Wä nɔ cɛ lo̱k kɛ kɔman kɔ lo̱k kɛ jɛn Kuoth ɛ tëë wä go̱r Kuoth ɛ Jona ruan. Wä cɛ lo̱k cɛ bi lɛ tɔ̱ kä Israel bɛ jiɛn bä go̱r gua̱a̱ wi̱i̱ thi̱n. Kui̱ ɣöö wä wɛl ni ɣɔw kɔ thɔp ɣa̱t dee ɣa̱t go̱m ni dee bi ti ni. Ɛn bä kulɛ wä ni a thɔp ni cɛ bä wä kɔ bä kulɛ wä ni mɛ ni wa ni a ŋuun diu ni a na wa ni a jɛn kɔl kɔ wä ni mɛ ni wa bi ŋuɔ̱n ji̱n a thi̱n mɛ ni wa yiëë ni ji̱n a thi̱n. Ɛ David ɛn a ma ni kɔɔl thɛl kɔɔl ba thɛl gua̱a̱m dee ɣa̱t kɛ jɛ kɔ thɛl mi dee tɛ̈ɛ̈ kɔ kɔ ki kɔ. Mɛn cɛ cop kä Jɔpa la kuɔt ɛn Jɔpa. Mi luc kɔn kä ta̱a̱ tɛ̈ kɔn ɛ wa cärɛ ta̱a̱ Kurithian mi go̱o̱r jiɛɛn mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱m mi wä raar. Bi jiɛɛn kä ta̱a̱ Kuɔth bi wä bi rum. Aleluya. Bi wä bi rum duɔ̱ɔ̱r wä raar. Kä ŋot ɛ ŋot ciöt rɛy ruac Kuɔth ji̱n ɛ däär. Ca̱cä. Biɛ ku lo̱ŋ wä kui̱ kɛ. Kä ta̱a̱ bä Baibol ca ran a history ma lat kɔn ma pekɛ nɛ ti dee thɔmɔ dee thɔmɔ lot. No̱o̱ŋ jɛ kä tik kä tik kä ta̱a̱ kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö ca ŋo̱o̱r kɛ ri diaal kɛ wa Jɔpa mɛn kä la kuɔt ɛ gua̱a̱r naŋ raan gua̱a̱r lɔc wä thi̱n gui̱i̱ thi̱n. Cɛ lɛ kɛ gua̱a̱r bɛ lɛ raan wä thi̱n kɛ ɣöö go̱o̱r wä kä nyin ɣɔaa kiɛ ti̱i̱ kä kuɔth bi wä bɛ yɛ wä tuan kuɔt ɛ gua̱a̱r mi wä gua̱a̱r naŋ go̱o̱r. Mɛn cɛ wä thi̱n kɛ decision ɛ wä ka̱n. Instead ɣöö dee kulɛ wä. Kä Ninɛba, wala kä Ninɛba, dee ba guur kɔn wä kä Tarshish. Ala wä ɛn dee wä kä Ninɛba. Ci wä kɔn ba guur wä kä Tarshish wä kä west. Ala wä opposite direction. Lɔ̱ŋ ni jiö wet kä wet kä Ethiopia. Ku te kä Nathɛr ca ji̱ jakä thil ri wä bi ŋɔk kä Malaka. Wa i̱ ba dukä ŋäc yɛ duŋ rɛy lɔaac. Jiök kɛ dhuɔt piny wëë kui̱c in dɔ̱diɛn ni wec diɛn ba piny bä. Bar kä Kuoth jɔk kä wëë kui̱c in kui̱c Kuoth kɛ nak. Nɛy ti jiäk ti ji̱ dueer kol mɔk kɛ ŋu go̱o̱r ɛn kual wä kɔn ban te ni kua̱c lɔaac kɛ ɣöö cäŋ kɛ da̱a̱n rɛy jiäk ni ri yɛ guic ala wä jiäk ji̱ ruun raan Kuɔth ni Kuoth ciöt ɛ kɔn rɛy ɛ ciëŋ lɛɛr. Mi ca yɛ muc mi cien kɛ ɣöö bi ni ɣöö rac kɛ lɛn ni ji̱ cu ɛ pɛl kɛ cieŋ ti mi ca lɛn ni ɣöö nɛmɛ te nɛmɛ dɔ̱ŋ dee yiëë Kuɔth ɛ ta̱c. Kɛ tuɔɔk bikɛ jɔŋ pa̱a̱r kɛ Kuoth i̱ ja̱ŋ jɔŋ. Wëë la wä rɛy wa buri yio̱w ɛ gɔr piny. Wëë kä Tarshish. Kui̱c ɛn dɔ̱diɛn cɛ wä lɔk ni mi. Kuoth ɛ thi̱n guic Kuɔth ɛ guic ŋäc Kuɔth. Guic Kuoth kɔn ni kɔn ri thi̱n piɛn. Aleluya. Guic Kuoth kɔn ni jäl kɔn ri amian. Guic Kuoth kɔn ni jäl kɔn ni ciok kɔn. Guic Kuoth kɔn kɛ ti diaal kɛ ɣɔɔk kɛ yuɔk ɣɔɔdɛ. An kɔ puɔ̱nydɛ. Ca lar kä bɛ̈ɛ̈r diɔ̱ɔ̱r diet gua̱a̱r mɛ ci flight, ca biɛ flight. Flight kä gua̱a̱r mɛ jal ri ni a ba. Yɛn ni lo ni ba. Jiɛ. Jiɛ ba. Cɛ wä i̱ ba bu. Cɛ wä wi̱ni a jɛ kuthi na kuthi wä wi̱ni kuthi diet. Wä ni piny ni kɛ ba bu ni tɛkɛ. Sɛndɛ. Sɛndɛ lɛ, sɛndɛ lɛ piny a mi tɛ piny. La la piny bu daw ti na. Kan wa ka. La la piny bu daw ti na. La la piny bu daw ti na. Piny mi ci na lu. Ci na lu ko ti. Yɛ, wani piny mi. La sɛndɛ jom. Awä ka̱a̱ŋ bä mi. Ni̱en ɛ dual. Ni̱en ɛ baraŋ kɛ rɔ. Mi kuɛn kɛ Baibol ni ɔnɔŋ. Ni̱en wëë rɔ tɛ̈ɛ̈k kɛ bä wä ni̱en kɛ mi kui̱ skɛp kä duɔ̱ɔ̱r kiɛ dɔ̱k duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö biɛ ca̱a̱ŋ lɔ̱ŋ cäŋ dee rɛ wä pee ni̱en. Cɛ wä thiee cuc ɣöö cɛ wä wi̱n mi̱i̱n wä ni piny duaar kä ɣaar. Wä thiee kɛ kuak kɛ mɔ ca̱a̱ŋ dee wä ni̱en. Duundɛ ɣaar. Wä ba guut ti dɔ̱diɛn. A ba̱a̱ŋ cu Kuoth bɛ, kä Kuoth tëë rɛy ba guut ɛn ɣɔ̱ tëë ba̱a̱ŋ diaal mɛ cɛ lat. Tëë yiëë kɛ yiëë kɛ yiëë. Puɔrɔ kɛ puɔrɔ. Cu Kuoth ben kɛ ben la jɔk, kɛ jɔk ka̱p kɛ ben kɛ ba guut. Jɔk mɛ jɔk mɔŋ kɛ yiëë kɛ yiëë kɛ thul dee kɔn cɔl stop. Jɔk mi kɛ tuul mi di̱i̱t, tuul mi kän tuɔɔk. Yɛ dan kä nɛy diɛ kɔn kaan ciaŋ ta̱a̱ mi te mi tuɔɔk lɔ ri yiëë wa mi jɛ ŋa̱ ri yiëë kä ji̱ tuul mi di̱i̱t. Cɛ tuɔɔk na wa Kuoth. Cɔl Kuoth. Cɔl Kuoth wä tuɔɔk. Yɛ ri yiëë pär ni pär ni yɛ kä. Na pa̱a̱n kä ba ŋa̱ pa̱a̱n kä na pa̱a̱n kä ma. Ti kä kä jɛ ta̱a̱ yɛ ta̱a̱. Kɔ kɛ wä ti tuɔɔk gua̱a̱m ti ba duur. Yɔ te storm ti ri yiëë. Yɛn cɛ kɛ wee cia gua̱a̱m bä kɛn mɛ tuɔɔk kɛ wi̱n a wi̱c. Ya. Yɔ nɛ diaal a cɔɔk yɛ ba duur kɛ wä ti tuɔɔk. Ban wä nɛ ŋa̱t kɛ kɛ ŋa̱t mi ci duer. Ŋa̱t mi ci duer. Yɔ nɛ diaal cɔɔk kiɛ kɛ na. Bia banɛ gua̱a̱k kɛ banɛ kuɔth kɛ pal. Ram a bä kɛ kuɔth ɛmɛ te kɛ bä kuɔth kɛ pal. Cua wä kuɛɛni ji̱n bä duuni diɛn wa jɛn kɛ piny mi. Mi tuɔɔk riɛk ni lɛ kɔn ya̱a̱ kɛ na jɛn kɛ thur biɛl kɛ rɛy kɔn kɛ na gur. Ba̱n diaal kɔn kɛ na gur kɛ. Cua jiɛn kɛ duuni niɛn jiɛl. Cua lɔt bä la lɔt tëë. Lɔt tëë ya̱a̱ kulɛ pɛn da̱a̱n mëë da̱a̱n lɔt. Mɛn ca lɔt bɛ nyuŋ nɛ ram mɛn kä wa ŋot ɛ bä lɛ tɛ bä mi paal kɔn ɛ tɛn mi cɔɔl kɔn kok. Ɛ mëë da̱a̱n jɛn a pa̱ny kɛ pa̱ny kɛ jam mi a kuth jiɛ lɛn kɛn kä nɔ ba ca bä kä lɔ wa tha̱a̱ŋ kɔn dee ti lɛ mistri. Kä ka̱a̱n kä kɔn ti nyɛn ca na pa̱ny kɛ lɔt kɛ jɛ. Mɛn ti na bä nya wä ram ɛ cɔɔl kok ɛ wä dee ram ɛ kɔ kok ɛ. Kä kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱. Jɛ ram mi cɔɔk Kuɔth mɛ te jɛ. Cɔɔl luɔt wi̱i̱ luɔt wi̱i̱. Nyuŋ ni ram jiɛɛn wä mi ti ram jiɛɛn te ri ba kuŋ kä kua̱n. Kä wi̱i̱ a da̱a̱ i̱ kä duun in jiɛɛn. Ji̱ wun a cu lɔt cuɛ ciöt cuɛ ciöt duun a cuɛ wä bi drop cuɛ drop. Mɛn cɛ duɔ̱ɔ̱k ca jiök ji̱ ɛ ji̱n ma bi̱i̱ni kä wi̱i̱ni kä mi dee. Jiök na wa kɛn ɛ jay mi ji̱n wi̱i̱ kä mi̱i̱ni ciöt kɛ dee wa lotdɛ ni dɔɔk ala guuk DOK Bibili kɛ yi. Cɛ rɔ am bä la wa tɔɔk mɔ. Pa̱a̱m wath ɛ luɔt ciöt ɛ wa̱a̱ dee rɔ ni stubborn, ram mi bum wi̱cdɛ, disobedient, reluctant, ram mi ci hap ciöt kɛ dee kɛ ciöt, lɛ kɛn dee kɛ mi ni kä mi ca kɔn. Ɛn tɛm kɛ ciöt mi da̱a̱n kɛn yɛ tiɛ kɔn. Ba ɛlɔŋ ɛn dɔɔk kɛ la guuk. Mɛn lɔt rɛy ciöt kä dee ɛ wa ɛ 75 percent. Then tha̱a̱ŋ ciöt kɛ mɛn a diɛn da̱a̱n ci dee a negative side. Mɛ kä jɛ ca jiök ŋu nööŋ wan kä bi̱i̱ni. Ji̱n mɔ kä bi̱i̱ni kä kɔn ciöt ɛ jɔɔc bä lɔt. People pray. Mɛn ci na pray pray da̱a̱n a kä thol ɛ kuth ɛ kɔn ɛ rɔɔd yɛn ɛ kä kuɔth nhial. Kɛ ɣöö mi tëë mi ci tuɔɔk mi ŋi̱nɛ la ka kɔn kɛ tɔ diaal la guɛcɛ ni nhial. Mi guɛcɛ nhial ci dɔk kut thieni tɔ̱. Cäŋ tëë mi gäi na mi dan kä nuɛɛri piny ci na wä guiɛɛk kuoth bi lɔŋ nɛy kuoth nhial lɔŋ nɛy cäŋ ran wä kuoth thieni kɛ ɣöö kuoth nhial cä kuoth thieni. Ci na jiɛɛn gua̱a̱m ci na wä kuoth nhial kuoth nhial. Kɔn a cɔɔl dɛɛk tɛɛr. Yes. Yɛn ɛ cak ciöt yɛn ciöt kɔn dɛ ani. Alo̱lo, mi na mi kɔk a wa dɔ̱ŋ da wee ja̱ wee. Alo̱lo, cɛ wee na ni wee. Kä luk ji̱ wee. Tɛ ni di bäŋ bɔ, tɛ ni di kɛ kɔk. Cu na dual bä lɔŋ. Ɛn bar rɔ la kɔk da. I'm running away from God. Kɛ ni. Di ŋɔ ba. Ɛn kɔn. Ɛn tɛ kɛ. Ti jɔŋ ku wee mi rɛm ni rɔ. Kuɔk ŋäc ti diaal ŋäc ni diaal lɔ ka ti ŋäc bari ŋäc ja ti ŋäc ba ko jɛn ku jɔŋ kɔman. Jɔŋ cɛ ku dit, cɛ ku dit bɔ wä na ruac na jɛ ca ku jɛn wä ni mɛn kani jɛ. La diaal ku ni ba ku. Ca jiɛ baka jiɛ lɛli. Ma kual cɔ ram hambo. Lɛl rɔ da ka cɛ mɛn ba lɛ ka la. What can we do for you? She was through me. See? You are right. Ni ya dira nua ni ka pamu joki. Kue na huje kue chak kue. Kue huje chak kue. Na ran. Ta wai kue ran ye kue bɛ chong. Kue bɛ chong le kue na ka ca jɛ la de. Awana. Kɛ gua̱c yɔl ca wä ka̱a̱r ci mi ba ba. Tha̱a̱ŋ kɔn mi ci rɔ gua̱c. Tha̱a̱ŋ kɔn mi ci duer ŋa̱c. Lɔ kuŋ ɔ ja tɛt la rɛy la kɔn ti nhiam ni lɔc ji̱n ɛ tɛt. Ca wee kɛ duer ŋa̱c ram mɛ. Wa gaar. Pan ya wä mi na kɔn ni to ba to to. Wa yier. Gɛn ɛ hum. Gɛn ɛ hum. Kɛ ba gur wä dee kɛ a kɛ ŋa̱c dee. Tëë rɛy wec ciaŋ kä pɛn. Nam ni kɛ banɛ wä la ram ci wä kɛ gaak. Gɔn Kɛ wä tim bɛ la. Gɔn kɛ wä tim bɛ la ci wä kɛ riɛk riɛk ni. Cua tim, ba bu la dia, la dia ku dim yɛ cua tim rɛy ba bu rɛ kan kan dia. Ba yɔr yier. Ba yɔr yier. Yɛ wä kɛ riɛk kɛ gɔn. Mɛ ni ɛn tɛmɛ. Mɛ na tɛ wä di kɔn ni di na tɛ. Kɔn ni da 2012. Kuɔlɛ tuɔɔk kɔɔr a yɛn bi jɔk. Kɛ wan mi a ŋɔak ka̱n nyaay wä. Kuɔɔk a thia̱ŋ kɛ bɛl, kɛ bɛl ya. La wi̱c, la wi̱c, la. Kä nak te ni jɛ ni na thil wi̱c, te duk a wa̱ny mɛ te na kuɔm dɔ̱k kɔm. Ŋɔak yɛ lɛ wi̱c. Na lɛ wi̱c. Mi a yol yɛ ni na tu na kɛ. A war mɔ. Mɛn cɛ kɛ dɛk, kä li̱w na kɔ. Kä lo̱k kɔ kɛ wä bi Jona ba na kä kun. Yɔ wä yɔrɔ yɛ. Wa ka̱n kɛ. Wa yol yier ci Kuoth action ka̱n. Kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn da̱ŋ na ɣɔw ɣɔw dɛ. Tin diaal ti yier kɛ nyin kɛ. Cɛ rial kä. Ca lɛ ŋäc wa̱a̱. Dɔ̱ŋ na wa̱a̱ ri nyin. Ri mi di̱i̱t. Ri mi di̱i̱t. Ɛ rɛc ɛmɔ wa ciɛ kua̱r ni mɛn kä jɛ a protection. Ɣöö duŋ cɛ ja̱ŋ pɛn yiëër ba nɔŋ dee nyaŋ cam dɔ̱ŋ dee cam. Ŋu Kuoth Jona Kuoth protect Kuoth tha̱a̱ŋ wä wa cin dee kɔn rɛc in kɛ Kuoth wa ŋu na Kuoth kɔn protect. Da tëë kɛɛl kɛ kɔn bɛ go̱o̱r jɛ bɛ kɔn bɛ go̱o̱r bɛ kɔn ɛmɛ kä bɛ kɔn te rɛc kɛ cuanɛ dual kɛn i̱ duɔr wä te duɔr di. Thiaŋɛ kual bi thi̱th mɔ ka yɛ ruac i̱ jiäk ɛnɔ. Cɛ wä ɣän ka̱n ɛ kual ni kä cu ti kual wä 2, 3 year. Cɛ wä Kuoth bɛ tekɛ kɛ ji̱. Haleluya. Kuoth bɛ tekɛ bɛ family, bɛ tekɛ bɛ ji̱, bɛ ji̱ protect bɛ mɛ nɛk mɛ bɛnɛ. Cua tim ni ɛ Bible mɔ kä jiäk kä thoŋ kuac i̱ jiäk ka̱m ti tëë Kuoth wala kä ŋa̱t ɛ family. Kuoth bɛ cäŋ kɛ yɛ tuɔɔŋ ŋot ɛ Kuoth kɔn protect tëë kɛɛl ɛ kɔn. Ɛ guɔ̱ɔ̱k mɛn ca Jona ka̱n Kuoth ci naath cɛ lɔ ken ci Kuoth ɛ naath ci ruac nyɔl kɛ yiëë. Ci Kuoth bɛ rɛc wi̱i̱ di̱i̱t jiɛɛr yal ɛ ka̱n. Ɛ ŋa̱m ni ro̱l ɛn. Kuoth rɛc. Ci bɛ rɛc. Kut ba. Taban. Taban rɛc rɛc nɛn ba. Kɛ pi̱w kɛ kɔn ɛ wal bä nɛk kɛ rɛc kɔ kä nɛk kɛ niɛn kä mɔ jak. Kuoth bia wä bɛ ri ben ni wä ŋot tëë mi nɛ tɛ wa ŋot a Kuoth Jona Kuoth kɔn tɛk Jona cɛ ŋa̱c wä ɛ duer a cɛ ni wä cɛ kɛɛk wä cɛ ŋa̱c wä cɛ ba cɔk cɛ lo̱k. Mɛ ca a yuɔk ni wä pɛn ni ri ti kɛnɛ nɛ wä ti ret wä ca guɔ mɔ mɛ cɛ cu tɛ dhial cɛ li bra ti kɛnɛ bɛ ra. Yɔ buɔy wä buɔy wä rɛ kɛɛl. Mɛn cɛ wä rɛ. Yɔ kam ni. Yɔ wä rɛ. Yɔ jɔm wä na cɛ. Yɔ. Cu maŋ a naan cɛ wä rɛ yɔ. Cu problem. Problem ci nɛ diaal ŋuan. Tin ciɛ dɛ na. Problem cɛ kɔ. Cu na diɛ cu wä. Wä na wä. Ti juɔn a wä ni. Ram na kɔ riɛk a jal. Ti wä ti wä. Ti ram bɛ na ti. Ti ram bɛ na ti ni kɔ. Ti ni. Ti rɛ ja ta kɔ. Ti kɔn bɛ ti ni wi ni ti rɛ ra. Kam na gat mi na gat mi ruet ruet la ruet. Ya ya. Gat ruet ruet man na yie. Na yie. Da ka yie yie. Ji̱ ba bru cu. Yɛn a yiëë gat ni yiëë yiëë kɛ rɛy rɛy. Nɔmɔ tuɔɔk. Jɛn chapter 1 kɛ kɔn banɛ naŋ kɛ chapter. Next time ba ruac chapter 2. A wa mot ko ta kɛ. Jiök Bible mɛ ni kɔn ko cien wä ko chapter 2, chapter 2 banɛ jɛn ni. Ɛn wo cien tämɛ ni ba mɛ na ni kɛn dee bi ci kɔn ko ti. Kuoth ŋot ɛ jakä kɔn. Kuoth ɛ tɛmɛ cä kɔn ɛ jakä ɣöö ni diaal wiaa kɛ cɛ mɛn cɛ lat cɛ kɛn pɔr kɛ cɛ kɛn wä lat kɛ dup. Kuɔth kɛ dup ti ŋuan. Aleluya. Lat kɛ Kuoth kä kɛ dup ti nyin ŋuan. Lat jiɛk kä kɛ ben da̱a̱n in duel Kuɔth. Lat jiɛk kä kɛ da̱a̱n kɛ di̱i̱t. Lat jiɛk kä kɛ nɛn in ciöör kɔn ca lat ca ram kɛn kɔn dee cieŋ kɛ thank you. Ɛ man na guɔ̱k Kuɔth. Kä da̱a̱n ca ram ni diɛn ca nyɔk ɛ lat in diɛn ɛ gat dup gua̱a̱k mɔ. Kɛ dup lat ɛ Kuoth ɛ kɛɛl jɛ. Ɛ Kuoth ɛ ci kɔmaan kɛ ɣöö tëë ti bi lat. Aleluya. Tëë ti bi lat gua̱a̱k naan ɛ ti̱i̱ thi̱n. La̱t ni kɛ. Cäŋ mi rɛl la̱t kɛnɛ ni mi ni kut gua̱a̱r dɔ̱diɛn ci wä thi̱n. Ci wä bi ilɛ ja̱p cä tɛ̈c wä na wee wet kɔ rac kɔ thil wä rɛy wa kɛn yɔ. Ba tin kɔn a banɛ la̱t. Ɛ täämɛ a tuɔk wä ni rɛy dueer kɔ gua̱a̱r tä kɔn thi̱n ɔ. Kɛ wä juɔn a ja̱k yɛ ni wä ti mi ci ni bɛ wä la̱t kä kɛn ilɛ ti. Wa cä kɔn kɛ tuɔk. A kɔn kɔn kɛ ta̱th kɔ tam hɛt. Ji̱ problem in finance, ji̱ gat busy lɔ̱ŋ kɛ last two weeks. Kɛ ti ŋuan in kɛ kiw. Mëë dan yɛ gɔ̱n yɛ wä dan ji̱ pɛn ti tëë Simon nɛ pɛn yɛ na ŋa̱l last two lɛ rara gua̱n. Gɔ̱n kɛ wä ti banɛ la ti banɛ la kɛ kui̱ kɔ rɛy nɛ ni kɔn kiɛ gua̱a̱r tɔ kɔn thin. Kɛ kui̱dɛ kuɛ tɔ kɔn ja̱k kuɛ tɔ ba ala kɛ kui̱dɛ kop bikɛ ni tɔ jakä kɔ kiɛ bi kop kɛ lɔc tɛ kɛ tɔ. Kɛ juɔn. Ca kɔn ja̱k kuɛ ban tɔ bi mɛ ban kɔn. Tha̱a̱ŋ kɔn mi ci lat kɔn mi ci lɔ kɔn kop la tin kɔn ti ci la ba lɛ kɔn lɛ bi du lɛ ti bɛ lɛ ci ja̱k kɛ ba lɛ ti lu tin kɔn mɔ. Juɔn a gua̱a̱th mi ji̱n diaal i̱ wut i̱ lɛ yɔm a kɔn i̱ yɔm piny ba lɔr. La wee naŋ rɔɔdɛ jɔk piny in ji̱ ba guur ci kɛ bä wuni. Chapter 1 gua̱a̱th mi näk a kɔn jiɔn a kɔn wee. Ca kɔn cɔl kɛ jiɔn a ciɛn a näk a gua̱a̱th a cɔal kɛ duel kɔ gua̱a̱th mi dee la ka mɛ na. Ruac kɔ mi dee la di mi dee kɛ. Ɛ pan bi duun na. Ɛ mɛn yɛ ben luaak kɔ bä kɛ thɔn dee ca ji̱ cɔɔk duun wet. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ŋuan ɛ gör ɣöö bi ci mɛ ca raan nɛn luac na kɛ tɛth kiɛ ciɛ kɔk. Yɛ. Luac na kɛ tɛth. Ɛ bä na mi ben na wun bi ben na wun tɛth kiɛ. Mi ban tɛth kɛ la bi mit kɛ na tui. Kɛ la na tɛth. Tɛth kɛ ɣöö Kuoth, a Kuoth mi gua̱a̱r, a Kuoth mi tekɛ mi cin kɛ ba lɛt kä kɔn kɔn yɛ ti. Thilɛ gua̱a̱r mi lɛ jakä raan wee wut gua̱a̱r mi lɛ yɛ la gua̱a̱r mi. Ɛɛ, cuanɛ cɛ kɛ cuanɛ kɛ mi ci ri̱i̱r wee ci raan wee ci na ba kä raan ba kɔ. Ma di la kɔ lɛ ni. Ci yɛ na ti si mi kɔ raan kɛ nɛ ya lɛ. Ma di la kɔ. Go̱o̱r jiɛ la wä prin. Go̱o̱r jiɛ la di. Go̱o̱r jiɛ wä ti gua̱a̱r raan kɛ. Go̱o̱r la wä ti raan ma nɔ kɛ. La jiɛ la wä. Go̱o̱r ci a mak kä juɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ca kɛ nɛ ni mɛ kɔ cɛ piɛ kä juɔ̱ɔ̱ŋ ɛ wä no no. Otherwise ɛ wa̱a̱ dee thul puɔ̱t dee thul puɔ̱t kä ji̱. Puɔ̱t thul cɛ rɛ rik maŋ cɛ rɛ rik. Cɛ rɛ rik cɛ kɔn dee duɔl puɔ̱t kä ɣöö ti mi lo̱k kä la̱t dee. Go̱o̱r kɔ ɣöö bɛ kul nyɔk mi riam jɛ kä bɔ ɣöö ŋot ɛ ti tɛɛk ɛ kɛn ɛ nɛk ni cɛ mɔ kɛn ɛ juɔ̱ɔ̱ŋ kɛn ɛ nɛk banɛ jek mi lo̱k ɛ ti mi tuɔɔk. Kä jɛ kuɔn tɛmɛ ca wä. Kuoth kä tin ciɛ rɛ tɔ kɛɛk gua̱a̱r na yɛn la bɛrɛ ba bur rɔ diw. Ɛ jɛ gua̱a̱r dan banɛ bɛ tin jiök ni mɛn kɔn Bayböl ni ca kɔ wä ni wä thɛr a bar kɔ. Ci wuri bä kɔ. Kä ciöt kɔ bä ca ci cɔk ni jɛ ma lɔ yɛ wuri lak kɛ tin Christian. Ci kɔ jɔk. Cɛ la ni na ni jɔk kɔ wa cɛ rɛ kam raar. Cɛ na Kuoth kɛ jɛn gua̱a̱r kɔ la Kuɔth na wä na gua̱a̱r kɔ lɔ duɔ̱pi. Ɛ wa cieŋ ti lɛ tiɛm mi ci ji̱ tiam ɛ ji̱ ci ji̱ tiam bi drop kɛ duel Kuɔth mi ci drop kɛ duel Kuɔth. Kɛ mëë dan cual ni kɛ ji̱ Christian kuan ni kɛ wun wan kuan ni kɛ cäŋ däär. Lɛn ni Kuoth kä kɛ duɔ̱ɔ̱ŋ naan bi lɛn kä kɛ jɛn i̱ yɔw ci gua̱a̱r ben kɛ wä naar ɛ luaak kɛ wä Christian ni lun wun thi̱n kɛ kɛn ni Kuoth kɔ maan kɛ mi wee ti ci kɛ lat ci wä tëëdi ci Kuoth lä. Tëë mi go̱o̱r kɛ ji̱ kɛ mëë a gat dan Kuoth ji̱ tëë mi lat kɛ young people lɛn ni yɛ ba ŋa̱c i̱ wä. Yiëë luaak kɛɛl kɛ na cäŋ nan puɔ̱ny naan kɛɛl thikɛ. Dee kɛn lɛt ɛ go̱o̱r kuɔk ɛ thilɛ lɛt kɔ̱kiɛn kɛn bi ŋäm nyuɔ̱ɔ̱n ti. Go̱o̱r kɛ kɔn kuɔ̱ny naan kɛ lɛt kɔn cɛ kuɔth kɔn jak kɛ kɔn nɛɛk kɛ kuɔth kɔn kuri cini kɛ juɔn a cɔl wee gör ni. Tëë ti duŋ a lɛt kɛ naan. Wun la mi gɔaa rɛy na wa wɛy na tɛth la kop la da tɛth la ji̱n na mi gɔaa ka ni kɔp. Ku riɛk kɔn ku tu ma wana, next week wana chapter 2 kwen wa laŋ jona. Kuɔl wa laŋ ka ya kɔp ka cha wa ngene. Kuɔl wa laŋ ka ti rɛy na rɛy kuɔl wa laŋ ka as. Ba na mi jek ni. Hallelujah. Amen.